الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Хьовса, вай Дала мукъ лахь, хаза къамел дийла вай. Хьехам бе хабарш долу. Яхана хенахь вай хаза дийцар дийцира, къаьсттина мархий баттахь могушалла Ӏалашъяр, дуьнен чохь, эхартахь хуьлуш долу ши дика дийцира вай. Дуьнен чохь долуш долу дика билгалдаьккхира, эхартахь долуш долу дика билгалдаьккхира вай. Марха шегахь шортта хаза хьикматаш долуш ду. Иза хьикмат аьлча, цуьнан маьӀна муха доккху вай? Хьикмат, нохчийн маттахь аьлча, говзалла ду, оьрсийн маттахь мудрость бохург ду. Шегахь шортта пайданаш бу боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда аьлча Дала сийлахьчу Къуръан чохь аьлла: «بسم الله الرحمن الرحيم. ادع, кхойкхийла хьо, إلى سبيل ربك, хьайн Делан некъа тӀе, بالحكمة, хьикматца, хаза хилла долуш долчу хӀуманца, говза хилла долуш долчу хӀуманца, хаза дош аларца, وبالحكمة وبالموعظة الحسنة», аьлла, хаза хилла долуш долчу хьехарца. Цу тӀера вай хьехам дӀавоьду вай тахана Дала мукъ лахь. Марха шегахь шортта пайданаш болуш бу. Уггар дуьххьара пайда билгалбоккхур бу вай, юкъара пайда. Юкъара пайда хӀун бу? Общественный, оьрсийн маттахь аьлча, юкъарло еш боккха пайда бу, хӀунда аьлча къаьсттина хӀокху мархий баттахь хьал долуш волчунна къинойн, цуьнан хьал билгалдолу, цуьнгахь йолуш йолу таро билгалйолу. Дала шозлагӀа долуш долу иза хам бар билгалдоккхур ду вай. Къаьсттина хӀокху мархий баттахь Дала вайна делла хилла долуш долчу ниӀматашна хам беш ду вай. Оцу йисина йолуш йолу хан-зама юкъара яьккхича 11 бутт бу, оцу 11 баттахь чул совгӀа хӀокху мархий баттахь вай Далла Ӏибадат дарехь сов долу, хӀунда аьлча вайна тӀекхета таравихь ламазаш ма ду. Адамна билгалдолу Дала шен дина долуш долу дуккха диканаш, шортта ниӀматаш дӀасахьаьжча. Шен да-нана, доьзал, гондахь болуш болу доттагӀий, накъостий, гергара нах, берриге бусалба нах, къаьсттина хӀокху мархий баттахь хаза хилла долчу тобанехь ламазашка хьакъ ло вай, хӀокху шар чохь хийла сагатдеш болу нах вовшахкхетий, марзо оьцу. Вай дийцина ца даллал, оццул дуккха шегахь диканаш долуш бу хӀокху мархий баттахь. Цул тӀаьхьа бохуш болу пайда хӀун бу? Синкхиор боху цунах, воспитание. Вай са хӀокху мархий баттахь вуно чӀогӀа хаза кхиош ду. ХӀокху мархий баттахь вай кийра цӀанлуш ду, вай сий, вай са кхуьуш ду, вай ма-хаъара. Масала, тахана Дала вайга кхойкху عز وجل хаза хилла долуш долчу ялсаманин ниӀматаш. И хаза хилла долу ялсаманин ниӀматаш хӀара мархий бутт бахьана долуш хьаэцаш йолуш ду вай. Масала, вайна тахана къаьсттина марха долчу хенахь цхьаммо чу кхойкху вай. Чу кхойкхучу хенахь хаза стол кечйой, оцу стол тӀехь тайп-тайпана даарш ма ду бес-бесара. Масала, охьадилла долуш долу цхьа даар вукху даарах тера ца хуьлу. Цхьа цхьанне мерза чам хуьлу, вукхунна дуьра чам хуьлу, тайп-тайпана даарш хуьлу. Ша оцу тӀебоьдуш хилла болуш болу лулаллехь некъ хаза бина хуьлу, хӀунда аьлча мархин батте бина болуш болу ларам хаза ларам ма хуьлу. Адамо оцу кепара тайп-тайпана мерза даарш кечъян деш хилча, ша дерриге Ӏалам хьакхоьллина волуш волу Дала вайна хьошалла муха дийр ду хӀара марханаш, кхайкхина. Вайн сих ша билгалдолуш ду вай Пайхамаран къамелехь, صلى الله عليه وسلم, Дала ша бекхам бийр болуш, ша бекхам бийр болуш хӀума ду аьлла, и хӀун ду, марха ду аьлла, цуьнан бекхам, وأنا أجزي به, шена бен хуур доцуш, оццул хаза бекхам бу аьлла. Вайн ма-хаъара, дуьнен чохь адамо дина долуш долу цхьа дика хӀума 10 дикане садоккхуш ду аьлла, 10 дика 700 дикане кхаччалц садоккхуш ду. Амма мархин баттахь дина долуш долу дика хӀума и мел садолу, Далла бен ца хууш, оццул Дала садоккхуш ду мархин баттахь дина долуш долу дика хӀума. Вай Дала вайга амар дан тера, بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام. Шуна мархи бутт парз бина тӀебиллина бу боху Дала ша. كما كتب على الذين من قبلكم. Шуна хьалха дахана долу къаьмнашна парз бина тӀебиллина тера, لعلكم تتقون. Шу шайх кхоьрур дац те, ша вай дозанаш, Делан дозанаш лардийр дац те аьлла, оццул Дала тӀебиллина мархи бутт бу. Юха адамна хийлаза хаттарш доху-кх вайна. Масала, хӀокху хӀара хаза, дерриге а хаза Ӏалам, доккха Ӏалам, я дуккха Ӏаламаш схьакхоьллина хир долуш волчу Дала и марханаш тӀедехкина вайна. Цхьа ойла елаш дерг а. Юха уьш хӀунда дехкан ду и марханаш тӀе? Къаьсттина билгалчу хенахь тӀебиллина бу мархий бутт. Билгал цхьа хан ма ю хьуна, хӀунда аьлча вай бутт ларбеш билгал хан ю. Вай деш хила долуш ламаз шен билгал хан ю. Вай еш хила долуш Ӏамал Ӏибадат, суннат ламаз, фарз ламаз билгал цхьа хан ю. Билгал хенашкахь хаза Ӏибадат тӀедиллар хӀун ду аьлча, Дала Ша вовзийта, вовшийн вайна хан хаийта, тӀедехкан ду хӀара хаза хила долуш долу декхарш, Ӏибадат, хӀоттар долуш долу. Оццала хьикматехь ду муьлхха а хӀума. Юха уггар боккха болуш бу пайда, Ӏибадатах безам болу и адамна ша шен дегӀан берш бу, цуьнан шен могушалла чӀагӀлуш, шен могушалла толуш, шен могушалла хазлуш. Вай баханчу хьехамехь билгалдаьккхира, تقي الإنسان аьлла, дуккха адамехь долуш долу, من الأمراض الكثيرة, лазарш дӀадохуш, лазарш гендохуш, бохуш бу хӀара марханан бутт. ХӀунда аьлча шарахь вуно чӀогӀа болх беш ма ю вай кийрахь йолуш йолу куьйчалла. Къаьсттина марханан баттахь и куьйчалла садоӀуш ю. Хьан цхьайолуш йолу дегӀан куьйчаллаш чӀогӀа цхьа хьикматехь долуш хӀума ду-кх иза. Масала, даиман болх беш хир долуш ю кийрахь йолуш долу хьер, юха желудок. Дукха чӀогӀа болх беш ю-кх, дийнахь, буьйсанна даиман юуш-муьлуш ду вай. Амма кхин йолуш йолу меженаш кийрахь, зегар, хӀуттур дац, юха дегадийр вай, и меженаш садоӀуш ю. Амма хӀокху марханан баттахь къаьсттина и чӀогӀа болх беш хир долуш йолу куьйчаллаш, и кӀезиг болх беш йолу куьйчаллаш, уьш цхьатерра баланс эр ду-кх вай. Цхьатерра дӀахӀуьттуш ю, муха хӀуьттуш ю, хӀунда аьлча дийнахь сарралц вай юуш яа ма яц и. И яа ма ца яаран тера цхьатерра дӀахӀуьттуш ю кийрахь йолуш йолу меженаш. Веза-сийлахь волчу Дала вай деш долуш долу Ӏибадат, таравихь ламазаш хаза дан вайна хан лойла, могушалла лойла, ийман лойла, ислам, ихсан лойла. اللهم صل على سيدنا محمد.